السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله على ما أنعم وعلى ما أكرم وعلى ما تفضل. ونصلي ونسلم على سيد الأنام وحبيب الرحمن، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد ابن عبد الله القائم بحقوق الله، ما ضاقت إلا وفرجها الله، أما بعد. قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا. Amma ba'du, sadhâjâ para habaib, para kiyaè, para seppo, para tokoh masyarakat, sohibul hajah, malar moghâ acara ka'dinto abhâkta barokah, abhâkta manfaat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Malar moghâ noro' bhungana sohibul hajah ka'dinto dâ' kalaèra Ghustè Kanjeng Nabi, sebagai benteng kaangghuy kaluwargana, ma'lè èjâgâ bân Allah, dhahir, batin, dhunnya, akhèrat, salamet, insyaallah. Amin, Allahumma amin. Pon, ngèrèng ngajhi sakejjhâ', abdhina acerama sakejjhâ', tolong èpèrengngaghi. Apa sè èkacerama, kaènga'è, apa sè èkacerama, catet. Dhâggi' sabellum ètotop apa sè èkacerama ka'dinto, ètanya'aghina polè ka sampèyan, bâ' ènga'a dâ' ka èssèna cerama, apa ghun anganga? Ma'lè lebbi semangat ka'dinto, bi' tuan rumah èsiyappaghi beberapa hadiah. Nanti ada empat pertanyaan. Hadiah pertama, sarong Donggala. Tana'. Ollè sarong bân jhughân dapet hadiah emmas. Huh, buru satèya engko' pangajiân ollè emmas. Ollè emmas 5 kilo, eh, 5 gram. Berapa ya? Setengah gram. Engko' 5 gram. Dhâddhi ollè sarong bi' ollè emmas. Huh, dina engko' ajâwâb dhibi' nèka, Pak. Hadiah kedua, sarong emas. Ketiga, sarong emas. Keempat, emas bân jhughân èberri'na nang-kennangan surban. Catet, kaènga'è sè èkacerama, dhâggi' setiap pertanyaan sè ta' bisa jawab, berarti emmas rèken di' ghulâ. Nyaman, nyaman ta' nyaman? Nyaman dhibi' jârèya. Ngajhi ghi, anèka emmas, sodaqah dâri sohibul hajah, bân jhughân sarong sobung tojjhuwân. Ma'lè sampèyan ka'dinto bâdâ èlmo sè èkaollè dâri ka'dinto. Mon sampèyan ollè èlmo dâri ka'dinto sambi palèman, maka sampèyan manfaataghi dâri èssè cerama ka'dinto, termasuk sodaqah apa, ilmun yuntafa'u bihi, ilmu yang manfaat dan pahalanya kembali kepada sohibul hajah. Maka dâri ka'dinto, ngèrèng niat ngajhi, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Dhâggi' ollè hadiah aèng jhughân, èberri'na aèng butol, sè bisa jawab èdu'aaghi malar moghâ tekka hajhât, salamet dhunnya akhèrat. Catet, kaènga'è, ngghi, ollè sarong, ollè emmas, ollè surban dhâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, èdingngaghi, Pak. Dân kaulâ sareng sampèyan nèka kuliah bâdâ neng dhunnya. Dhunnya nèka adalah universitas. Gurunya adalah, dosennya adalah Ghustè Kanjeng Nabi. Kurikulumnya Al-Qur'an. Sè lolos, sè berhasil, maka diwisuda nanti neng sowarghâ. Bâkto kuliah ka'dinto bânnya' masalah, Pak. Sè ujian, sè rèya, sè gangguan. Karena dikatakan, "Likulli dzi ni'matin mahsud." Setiap orèng sè andi' nè'mat nèka èkaèrè bi' orèng, Pak. Mangkana sampèyan mon andi' nè'mat, pangastètè. Bâdâ panyakè' nyamana panyakè' ain. "Innal ain lahaq," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Jhâ' rammè. Eh, Cong, jhâ' rammè. Kèkè' bi' kaulâ. Jhâ' rammè. Ana'na sapa, dâ? Pup, andi' tuan rumah. Iyâ la, parammè, Cong, parammè, Cong. Sè rammè la, Cong. Jhân ko' ana'na sapa kakè, Cong? Iyâ la, parammè, Cong, parammè, Cong. Nangès, lho. Sèna dendhe' emmas polè tuan rumah bhiko. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi. Innal ain lahaq. Bâdâ panyakè' nyamana panyakè' ain. Apa panyakè' ain? Panyakè' ain ka'dinto adalah pandangan mata yang keluar dari orèng sè andi' sifat iri, dan pandangan itu merusak. Rèng soghi èpojhi, ghâgghâr dhâddhi malarat, Pak. Bâ iyâ, mon ta' bettol ta' èkacerama, kiyaè engko' rè, kana'. Ma' ngoca' bettol, ghi. Bettol kabbhi sè èkacerama bhiko jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ orèng pènter nyanyi, kennèng mata hasud, langsung rusak pita suaranya, ta' bisa nyanyi, obâ ngemmès ajhâlân neng man-dimman. Arapa? Èlang. Paham, ghi? Bâdâ orèng sehat, èpojhi, sakè'. Bâdâ orèng ka'dinto raddhin, èpojhi, langsung sakè', kennèng panyakè', dhâddhi jhubâ'. Rumah tangga bahagia, kennèng mata, Pak. Langsung rumah tanggana salsala yusalsilu salsalan wa salbutan, Pak. Kennèng apa? Kennèng panyakè' mata. Bân orèng sè èhasudin ka'dinto pastè rèng-orèng sè andi' nè'mat. Mon ta' andi' nè'mat, dâ' remma sè èhasudin. Bâdâ orèng iri ka rèng ghilâ? Rèng ghilâ jân-ojân ta' ngangghuy kalambhi, ta' sakè', Bu. Ta' nyaman tu rèng ghilâ, rè. Kennèng ojân ta' sakè'. Padahal ngakanna ro ta' mèkkèr virus, ta' mèkkèr napa rèng ghilâ. Mon pèyan, Bu, aèng ècongo' kadaluwarsa panjâ, ècongo' ghellâ' sadhâjâna. Mon rèng ghilâ tadâ', apa sè bâdâ la kakan. Kuncina, mon rèng ghilâ nèka ma' bisa sehat, kuncina sèttong. Akalla la tadâ'. Jhâ' rèng-orèng sè ghâbây sakè' nèka dinna' rèya. Akal. Orèng mon akal ka'dinto bânnya' mèkkèr, sakè' sampèyan. Bâdâ carèta, kèng ta' èocol mangkèn, kan ta' carèta rèng ghilâ dhâggi'. Mon bâdâ rèng ghilâ ghâbây acara, onjhâng ghulâ, èocol carètana rèng ghilâ. Èdingngaghi, Allahumma shalli ala Muhammad. Al Habib Ali bin Hasan Al Attas, Habib Ali bin Hasan Al Attas itu pernah datang ke ibunya. Imam Ali bin Hasan Al Attas ini sahibul masyhad, bâdâ neng Yaman. Yaman nèka Kadur ka dâjâ. Lo bânnya' jhâlân ta' nyaman dissa' ro. Bellè sèngko'. Èdingngaghi, akhèrra Imam Ali bin Hasan nèka dâteng ka ibu'en. Ibu'en nèka nyamana Fatimah. Bânnè dâri bangsa Syarifah, dâri bangsa Masyayikh. Mon Habaib nèka nasabnya nyampe ka Nabi. Mon orèng Arab nèka bâdâ sè nyamana Masyayikh. Siapa Masyayikh? Rèng Arab sè nyambhungnga ka para sahabat, ka rèng Arab, anèka nyamana para Masyayikh. Mon Habaib, darah dagingnya itu nyambung ke Rasulullah. Mèn ma'lè onèng. Anèka Habib Ali bin Hasan èntar ka ibu'en pas adhâbu, "Bu, ajunan ma' ta' pernah adu'aaghi abdhina, Bu? Mon neng fil khalwa pasti ajunan lem-malem adu'aaghi. Fil jalwa, secara hadap mata ke saya, ibu tidak pernah mendoakan saya langsung. Pojiyaghi pottrana sampèyan, Bu, pojiyaghi." Apa dhâbuna? Dhâbuna, "Ongghuwân kakè mènta do'ana engko', Cong?" "Èngghi, Bu." "Allah yukatsir husadak." Dhâr bânnya' orèng sè dengki ka kakè. Dhâr bânnya' orèng sè iri ka kakè. Ca'na Habib, "Ghu, nyessel engko' mènta do'a. Ma' èpabânnya' orèng iri, Bu? Kenapa saya didoakan orang banyak iri kepada saya?" Apa dhâbuna? "Cong, ta' kèra orèng iri ka kakè kecuali kakè andi' kamoljâ'ân. Mon kakè ta' andi' kaistimewaan, ta' èkaèrè bi' orèng." Maka dâri ka'dinto, setiap orèng sè andi' kamoljâ'ân, pagghun ta' èkalèburân, pagghun èkaèrè'è bi' orèng. Nah, sè èbahasa malem mangkèn adalah bagaimana cara membentengi nikmat yang Allah berikan kepada kita. Jhâ' sombong sampèyan soghi. Kenning krisis batin, kenning orèng dengkè, langsung ghâgghâr usahana sampèyan. Makanya, kita harus membentengi. Apa bentengnya, Habib? Khamsa li hifdin ni'mah was sa'adah. Lima yang menjaga kita dari nikmat dan membuat lima ini membuat kita menjadi orang yang beruntung. Bâdâ lèma' parkara kaangghuy ajâgâ nikmat, benteng, antibodi. Antibodinya nikmat itu ada lima. Kaènga'è, malar moghâ barokah. Allahumma shalli Muhammad. Apa sè pertama? Sè pertama adalah asyukur. Memiliki sifat syukur. Orèng mon asokkor, syukur itu adalah menjaga nikmat. Bilâ orèng asokkor, orèng hasut nyerang kita, abâli ka abâ' dhibi'. Kenapa? Karena kita punya antibodi yang namanya syukur. Apa syukur nèka, Bib? Dhâbuna Imam Junaid Al-Baghdadi. Imam Junaid Al-Baghdadi adhâbu, apa dhâbuna? "An la tara nafsaka ahlan lin ni'mah." Syukur itu adalah ketika kau merasa kau tidak pantas menerima nikmat. Nabi Daud, Pak. Nabi Daud nèka ècarèta'aghi ghântheng, Pak. Nabi Daud nèka ghântheng. Nabi Adam itu pernah bân Allah èpatao ana' potona, "Ya Allah, kaulâ terro tao tang ana' poto." Èpaonèng èberri' bân Allah layar LED. Èsabâ' neng tanangnga Nabi Adam. Dari tangannya Nabi Adam ini bisa kelihatan anak cucunya dari zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Akhirnya Nabi Adam nèka apa tersentuh dengan satu anak cucunya. "Arowa sapa ma' lebur engko' orèng rowa?" Pas adhâbu, "Arowa Daud, itu adalah Daud anak cucumu." "Berapa umurnya? Kok ganteng anak itu?" Disebutkan umurnya sekian. Apa kata Nabi Adam? Nabi Adam umurnya panjang. Pas dhâbuna Nabi Adam, "40 taon tang omor, bâgi tang kompoy sè nyamana Daud." Èbâgi ka Nabi Daud. Nabi Daud nèka, Pak, mon maca kètab Zabur, mon maca kètab Zabur, angèn nèka ambu, Pak. Mano' nèka neng-enneng, Pak. Kabbhi ngèdingngaghi. Suaranya itu begitu indah. Makanya Nabi Muhammad kalau memuji orang yang suaranya indah, apa kata Nabi Muhammad? "Qad utiya mizmar min mazamiri ali Daud." Dia telah diberikan mizmar min mazamir ali Daud, suara indah daripada yang dimiliki oleh Nabi Daud. Nabi Daud ollè nè'mat nga' nèka, Pak, ollè nè'mat nga' nèka. Noron ka Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman nèka mon ajhâlân, Pak. Mano' 40 bighi' bâdâ neng attassa Nabi Sulaiman, apa? Dhâddhi anu, Pak, dhâddhi pajung. Adhâng mon tadâ' mano', ondhem, Pak. Èberri' ondhem bân Allah, majungè Nabi Sulaiman. Anèka Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Daud nèka adhâbu, "Ya Allah, engko' nga' nèka hebat, nyaman. Tang ana' nga' nèka lebbi hebat polè dâri tang andi'." Pas dhâbuna Nabi Daud apa? "Ya Rabb, kaifa asykurak? Ya Allah, bagaimana aku harus mensyukuri nikmat yang aku miliki ini? Dâremma carana sokkor ka Ajunan, ya Allah, nè'mat cè' bânnya'en." Apa dhâbuna Allah? "Al-an syakarta ya Daud. Sekarang kau telah bersyukur, wahai Daud." Kenapa? Karena syukur nèka artè sè hakikat nèka bâdâ dua, Pak. Merasa tidak pantas menerima nikmat, merasa tidak mampu membalas nikmat. Anèka artè daripada sokkor. Ta' pantes, merasa ta' pantes, merasa ta' bisa males. Anèka nyamana adalah sokkor. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dâri ka'dinto, sampèyan mon terro nè'mat anu, sokkorè, Pak. Nè'mat rajâ. Lagi, kita ini dikasih nikmat mata ini, Pak. iPhone sè palèng anyar, megapiksel kamèrana, kala bi' matana sampèyan, Pak. Mon sampèyan otomatis, Pak. Bâdâ sè nèng-bhennèng lèbât mata nèka, jân rajâ megapiksel, tangalè, Pak. Ngghi, bâdâ kalambhina rèng binè' mokka' sakonè' langsung teliti, Pak. Langsung menjuru. Èngghi, èngghi. Bu, èngghi, jân sapa ngoca' èngghi, jân? Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè kedua, saya singkat. Apa sè kedua? Untuk apa namanya? Lima, untuk menjaga nikmat dan menyebabkan orang itu beruntung. Yang kedua adalah An-Nabi, Rasulullah. Pasemma' bi' Ghustè Kanjeng Nabi, ma'lè sampèyan ollè bhenteng. Dhâbuna para habaib, "Man dakhala fi hadratin nabawiyah la yaqdir alaihi la syaitan wa la sultan, hatta law ijtama'u jami'a man fil ardi lama qadaru an yuharriku." Èdhâbuwâghi, "Man dakhala fi hadratin nabawiyah." Siapa orang yang sudah masuk ke hadrat Nabawi, sudah punya hubungan kuat dekat dengan Rasulullah, la yaqdir alaih, tidak akan ada orang yang mampu, la syaitan wala sultan, pembesar bangsa jin ataupun pembesar jenderal bangsa manusia. Hatta lawijtama'u, bahkan seandainya jami'a man fil ardi, seluruh yang ada di bumi, bangsa jin, manusia, lama qadaru an yuharriku, kabay maghuli atena orèng nèka ta' kèra bisa. Arapa? Orang itu sudah punya hubungan kuat dengan Rasulullah. Orèng mon la andi' hubungan kuat bi' Rasulullah, ta' bisa èganggu bi' orèng, Pak. Ta' bisa èganggu, ta' bisa èparobu. Kenapa? Sudah mendapatkan benteng yang sangat kokoh, Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana, sampèyan ka'dinto, Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bisa, Pak, ini. Mon bisa, pakuat hubungan bi' Rasulullah. Lagi, pakuat hubungan bi' Rasulullah. Apa, Bib, ollèna mon semma' bi' Ghustè Kanjeng Nabi nèka napa? Apa? Dingngaghi, sampèyan kalau sudah kuat hubungannya sama Rasulullah, Allah akan memberikan tujuh keistimewaan, Pak. Sampèyan mon semma' bi' Ghustè Kanjeng Nabi, èberri' pètto' kamolja'an. Tong! Nailu syafa'ah. Ollè syafaat. Bagi neng hari kiamat. Kabbhi ma' adâ' sè bisa, kecuali Rasulullah, sampèyan ollè. Mon la semma' bi' Ghustè. Dua, takun rafiquhu fil jannah. Kau akan menjadi temannya Rasulullah nanti di surga kalau sudah dekat. Yang ketiga, sa'adah, beruntung. Di antara tandanya, Pak, sampeyan ini sudah dekat atau tidak, sampeyan bisa mimpi Rasulullah, itu sudah tandanya. Makanya dikatakan apa? "Man ra'a wajhaka yas'ad." Sè ngolatin ajunan, ya Rasulullah, yas'ad. Nggak mungkin celaka, akan beruntung. Makanya orang kalau sudah dekat sama Rasulullah, dia akan beruntung. Yang keempat, surur fil qalb. Ketenangan batin yang begitu istimewa. Mangkana para kiai, para habaib, pendakwah itu bânnè ta' andi' masalah, Pak. Waduh. Asyaddul bala ba'dal anbiya al auliya. Paling beratnya ujian setelah para nabi, mereka adalah orang-orang yang mengemban amanat dakwah. Èuji, Pak. Dari dalam, dari luar, dari èrèng, dari atas, kabbhi. Tapi mereka melaluinya dengan santai. Kenapa? Mereka punya obat biusnya. Kalau sudah mulai sakit, dibius. Apa obat biusnya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap mulai males sudah berdakwah, mulai anu, dikasih kabar gembira, baik dari dirinya ataupun dari orang lain. Kenapa? Ada obat bius karena dia dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang kelima, orèng mon la semma' bi' Ghustè Kanjeng Nabi, an-nur, mowana tèra', Pak. Tèra' mowana, Pak. Dingngaghi. Neng Sorbhâjâ bâdâ sèttong Habib, nyamana Habib Neon, Pak. Habib sapa? Neon. Èrèng kan neon iki. Iki. Arapa ma' èkabâlâ Neon? Mowana tèra', Pak. Mon kakè, Kang. Habib Poton mon kakè jârèya. Ngabâs terro nerkemma. Anèka èkabâlâ Habib Neon. Tèra' mowana, Pak. Habib Muhammad bin Husain Al Idrus. Congo' neng foto ka'dissa', otabâ neng internet, congo', Habib Neon, ketik, fotona ganteng orèng, Pak. Kenapa? Cahaya, Pak. Kenapa? Karena la semma' bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Lambâ' bâdâ sèttong syekh nyamana Syekh Ahmad Al-Badawi. Syekh Ahmad Al-Badawi itu pakai cadar, Pak, kalau ngajar. Santrèna sobung sè mangghi'in. Anapa? Pakai cadar dua lapis. Satu lapis tipis, satu lapis agak tebel. Beliau Syekh Ahmad Al-Badawi, santrèna pa' taon mondhuk, ta' onèng. Sowarghâna mowana kiyaèna nèka ta' onèng. Santrèna nyamana Syekh Abdul Al, adhâbu, "Kiyaè, abdhina mondhuk ta' pernah ngolatin ajunan, Kiyaè." "Ella, Cong." "Bhunten, abdhina terro ngolatna ajunan." Apa dhâbuna kiyaèna? "Kullu nadhra birrajul." Setiap pandangan ada kelasnya. Tèngghâl, yè, hatta amut. Makè la engko' matè kor bisa ngolatin ajunan. Buka satu lapis. Bânnè buka kabbhi, Pak. Dibuka satu lapis, tinggal satu lapis yang tipis, sehingga mukanya itu sedikit kelihatan. Langsung, Pak, langsung acerrèng, nyongsep ka tana, langsung matè Syekh Abdul Al ka'dinto. Kenapa? Ngolatin mowana Syekh Ahmad Al-Badawi. Makanya kan bâdâ qasidahnya, "Bi Rasulillahi wal wa rijalum mim." Syekh Ahmad Al-Badawi nèka tèra' mowana. Arapa? Semma' bi' Ghustè Kanjeng Nabi, Pak. Tèra', Pak. "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji ya Rasul." Kullu. Kullu baitin, semua rumah di situ ada Rasulullah, ta' buto tèra'an lampu, ta' buto. Arapa? Bâdâ. Apa polè sudah ada Rasulullah di hati sampèyan? Wo, tèra', Pak. Tèra' mon. Pon, èsingkat malè barokah bâktona. Sè keenem, orèng mola semma' bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Himma fi amril akhirah, semangat kaangghuy parkara-parkara akhirat. Mola semma' bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè kapètto', himma fi amal bis syariah, semangat mengamalkan syariat. Kenapa? Loh, sudah ketemu dosennya. Sudah ketemu dosennya, ya dia semangat. Paham ndak? Kan sè ta' semangat kèng orèng sè ta' pernah ngolatin Nabi nèka. Dhâddhi, "Wa mahyaya wa mamati." Ya, kalako mon la sengkala dâ' remma lagghuna polè pola. Kan dhâ' iyâ. Orèng mola semma' bi' Ghustè Kanjeng Nabi, nèka. Dâ' remma, Bib, carana semma' bi' Nabi, Bib. Kaulâ terro semma' bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon terro semma' bi' Ghustè Kanjeng Nabi, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nèngghi, mon terro semma' bi' Ghustè Kanjeng Nabi, carana bâdâ empa'. Tung, pabânnya' sholawat. Nèka, pabânnya' sholawat. Yang kedua, pakuat kerrongnga sampèyan lèbât maca sejarana. Pakerrong, Pak. Ana'na sampèyan sè lebur bal-balan jâ, Cristiano Ronaldo. Heh, saporana. Sapatuna Cristiano Ronaldo nomor bârâmpa apal ana'na kakè. Saporana. Bi' sèmpakan nomor bârâmpa apal bârâmpa. Kenapa? Dari cintanya. Itulah kita sekarang. Kecurian kiblat. Orang yang nanti akan membawa celaka kepada kita diidolakan oleh anak-anak kita. Oleh karena itu, kalau pengen punya hubungan kuat dengan Ghustè Kanjeng Nabi dâ' remma, yaitu adalah pakerrong, buat kita rindu dengan Rasulullah. Gimana caranya? Mempelajari sejarahnya. Makanya hadir seperti ini, sedikit demi sedikit diterangkan Rasulullah supaya kita rindu. Paham ya? Yang keberapa? Yang ketiga, apa? Khidmah li ummati. Nèser ka ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Andi' sifat rahmat ka ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Ini hubungan kuat dengan Rasulullah. Yang kelima, ini yang paling penting. Apa? Hamlu hammid dakwah. Membawa semangat dakwah Rasulullah. Memberikan manfaat kepada yang lain. Sakèrana bisa, ini memberikan manfaat namanya. Noro' ngampar tèkèr, noro' nèka, anu, dukung kiai dalam pengajian, ka'dinto berarti membawa semangat, karena Rasulullah itu tidak ingin ada manusia satupun kalau bisa masuk ke neraka. Ghustè Kanjeng Nabi nèka pernah ajhâlân, bâdâ orèng Yahudi matè, nangès Ghustè Kanjeng Nabi. Ètegghur bi' sahabat, "Nabi, Yahudi jârèya, bânnè sahabat, bânnè Muslim, Yahudi." Apa kata Rasulullah? "Nafsun aflatat alayya." Satu jiwa lepas dari genggaman hidayahku. Ini semangatnya Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, èsingkat, malè barokah. Sè katello'. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa sè katello'? Kalau kepingin membentengi nikmat, yaitu adalah taqarrub ila shalihin, nyemma' ka rèng soleh, Pak. Sampèyan kalau kepingin mendapatkan benteng, pasemma' bi' rèng soleh, pasemma' bi' kiyaè. Orèng soleh nèka adalah DPR-nya Allah. Sampai dikatakan Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, "Man arafna ma sayyabna wa in sayyabana." Siapa orang yang kenal dengan kita, tidak akan kami sia-siakan walaupun dia telah menyia-nyiakan kami. Ta' kèra èkaloppa makè la loppa dâri engko'. "Man arafna la yakhaf ka'in man kan, la minal insi wa la minal jinni." Siapa orang yang sudah kenal dengan kita orang soleh, tidak perlu takut bangsa jin ataupun bangsa manusia. Kenapa? "Inni ahfaduka walau min ab'adil ab'ad." Aku akan selalu menjagamu walaupun engkau di jauhnya jauh. Pagghun èjâgâ bi' rèng soleh, Pak. "Awa ma alimta bi annana ahlul wafa wa muhibbuna la zala tahta liwana." Maka dâri ka'dinto, pasemma' ka rèng soleh, Pak. Rèng soleh nèka benteng. Apa, Bib, istimewana semma' ka rèng soleh? Bâdâ lèma'. Ma' lèma', lèma' cè' bânnya'an. Bo iyâ sarong rè kana' Donggala. Bânnè sarong lon-kellon jârèya. Donggala jârèya bi' emma' rèya 450 rè jârèya. Hah, atana' ca' nyengngèr binèna kakè ollè rèya dhiggi'. Hah, ta' osa mènta èberri' dhiggi' malem kakè jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Apa istimewana semma' bi' rèng soleh bâdâ lèma'? Tung, tuhyil qulub, ngodi'in atè sè matè. Sampèyan mon semma' bi' rèng soleh, atèna sampèyan odi', Pak. Atè nèko bisa matè. Tandhâna atè matè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ènasèhatè ta' mèreng. Maksiat ta' ngrasa sakè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrosaghi, nah. Èdingaghi. Bâdâ lèma' mon semma' ka orèng soleh. Apa sè pertama? Tuhyil qulub, atè odi'. Bo bisa matè, bo bisa, Pak. Tandhâna atè matè nèka bâdâ tello'. Ènasèhatè ta' mèreng. Èngghi, ènasèhatè, jhân aghigir. Matè atèna, mental. Sè kedua, apa sè kedua? Tandhâna atè matè. Alako dhusa, tèng ta' pangrasa sala. Bhâjâng sobbhu, nèngghâllaghi bhâjâng sobbhu, ta' rasa sala sakalè. Aro berarti matè. Sè katello', ibadah ta' ghârâsa nyaman. Hadir pangajiân ta' ghârâsa nyaman, ta' ghârâsa cellep, ta' ghârâsa pa-ponapa. Anèka berarti atèna matè. Nèka tello' nèka tandhâna atè matè. Sè kedua, orèng mon semma' ka orèng soleh, apa? Èsapora dhusana, Pak. Penyebab terkuat diampuni dosa adalah duduk dengan orang soleh. Yang ketiga, tafidur rahmah, dihujani rahmat. Yang keempat, tanzilul barokah, ollè barokah sampèyan. Apa barokah? Barokah nèka adalah maseddhâ odi'. Mon mereka abâ' dhâddhi sehat, mereka kelakuan dhâddhi cokop ghâbây sangona ibadah. Mereka ana' dhâddhi ana' sè soleh. Mereka keluarga sakinah mawaddah warahmah. Sè kalèma', tadfa'ul balaya wal afat, nolak bâlâ' bân musibah. Mon semma' ka orèng soleh nèka, bâlâ' bân musibah ta' kèra nyemma' barokana bâdâ orèng soleh. Allahumma shalli Ahmad. Sallallahu ala Muhammad. Makanya apa semma', apa polè compo'na sampèyan segghut èkennengngè para kiyaè, èrabuwin para asatid, para habaib, qaumun kiramun sajaya, haitsuma jalasu yabqa ala atharihim athira. Mereka adalah orang-orang saleh, tidaklah menetap di satu tempat kecuali keberkahan tidak akan habis sampai hari kiamat. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè kaempa', mon terro abhentengngè. Apa sè kaempa'? Ghi panèka adalah birrul walidain, bhâktè ka rèng towa. Sampèyan mon andi' nè'mat terro èbhentengngè adalah bhâktè ka rèng towa. Saporana èsèngkat ma'lè barokah bâktona. Ibu sè palèng larang, Pak. Embu', mon ollè duwâ', nè'mat sampèyan èjâgâ bân Allah. Tadâ' sè bisa ngarosak ka sampèyan. Apa? Ridhona ibu. Cong, engko' ridho ka kakè. Oh, ontong kakè, Pak. Sè kedua, apa? Saporana ibu. Ibu nyapora ka sampèyan. Cong, engko' nyapora ka kakè. Nèka, ridhona ibu, saporana ibu, sè katello' do'ana ibu. Tello' nèka sangat istimewa, Pak. Mon sampèyan ollè do'a dâri ibu, oh, aman, Pak. Kenapa? Ridhona Allah bâdâ nèng ridhona rèng towa, morkana Allah bâdâ nèng morkana rèng towa. Mon la ollè ridhona ibu, berarti ollè ridhona Allah, nè'mat sampèyan pagghun èjâgâ bân Allah. Terakhir, sebelum ètotop ceramah abdhina, apa sè majâgâ, sè jâgâ daripada, apa namanya, sè jâgâ daripada nè'mat yang terakhir adalah apa? Sodako. Bentengin harta kalian, bentengin nikmat kalian dengan sodako. Arapa? Karena dikatakan sodako itu adalah tanfa fima yanzil wa fima lam yanzil. Sodako itu bermanfaat kepada apa yang sudah turun kepada kita dan manfaat kepada apa yang akan turun kepada kita. Yang turun kepada kita apa? Yang turun kepada kita dua. Mon ta' kèng nikmat, ya bala'. Kalau kita ini sudah dapat bala' terus sodako, maka bala' itu akan cepat minggir dari kita. Ya, kalau yang turun sama kita itu nikmat, kalau kita sodako, nikmat kita akan dijaga oleh Allah. Yang akan turun juga manfaat. Apa yang akan turun kepada kita? Yang akan turun sama kita dua. Mon ta' kèng sè toron nèka musibah, ya sè toron adalah nikmat. Mon sè bhâkal toron nèka musibah, sampèyan sodako kadâ', maka musibah nèka ta' bâgi ka sampèyan, èbuwâng ka tasè' bân Allah. Sè kedua, sè toron nèka nikmat. Mon sè toron bhâkal toron nèka nikmat pas sampèyan sodako kadâ', maka sè bhâkal toron ka'dinto bhâkal èbhundhu' bân Allah lebbi samporna, bân nikmat ka'dinto bisa dhâddhi kebahagiaanna sampèyan dhunnya akhèrat. Maka dâri ka'dinto, mon terro sampèyan ajâgâ nikmat, ghi panèka adalah bâdâ lèma'. Mangkana Bapak Sohibul Hajah ka'dinto, Pak Haji ka'dinto aghâbây acara ka'dinto, apa tojjhu'na? Untuk di antarana bhunga dâ' kalaèranna Nabbhi bân asokkor nè'mat, lèbât sodako, lèbât sholawat, anèka sadhâjâ, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin, Allahumma. Ngèrèng, èberri'na empa' pertanyaan, sè bisa jawab, èberri'na hadiah ka'dinto, èberri'na hadiah, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Pertanyaan pertama. Bânnya' sè nyatet emmas rèya polana. Adâ' sè ta' nyatet. Buru satèya engko' jamaah pas tangar kabbhi rèya. Kènèng emmas. Kakè, Pak, molè. Arèya bânnè kartu vaksin, rè. Ini vaksin binè nè, Kak. Dâgghi' molè binèn ngo'-mrongo' patao rè. Dâ' iyâ, Pak. Wo, tao samènta èberri', Pak. Mon bisa kakè tèrèt, Pak. Ayo, mic, siapkan mic-nya. Air. Aèng butol, tello'an. Pertanyaan pertama. Sebutkan. Mon sè ta' tangalè ya saporana mon ta' tangalè. Sebutkan. Cè' engko' toron ma'lè, sè neng luar ma'lè tangalè. Arè korsè dâ' remma, Jong. Jong. Punya orèng ngadinna. Tromas. Mellè. Pertanyaan pertama, sebutkan. Sina kan adrollan kenneng mana, Jong? Mon ta' andi' binè ghâbây apa, Mas, Jong? Pertanyaannya adalah, apa? Allahumma shalli ala Muhammad. صلى الله على محمد. Sè ghâmpang apa sè malarat, ya? Oh, sè ghâmpang. Orèng mon terro ajâgâ nè'mat, apa sè kodhu èkalako? Sapa bisa? Dimma? Angka' tanang, angka' tanang. Bojho gir-gigir Habib kok rèya. Maè tak sentak kok jârèya. Enjâ', sè dâlem kaè neng luar tak sentak kok rèya. Angka' tanang, angka' tanang. Jhân ècellok, jhân tandhâng kok. Coba deh. Sapa nyamana? Tuan rumah rèya? Punten. Bukan usah tuan rumah kakè, Jong. Oh, sampat juga orang. Sapa nyamana? Muhammad Kholis Maulidi. Bo, Bang Lis. Engghi. Tak sentak malih ta anu, salah, Mar. Apa sè pertama, Lis? Sepertama. Dah, dari rumah. Bersyukur. Bersyukur. Dua. Yang kedua, mengamalkan sunnah Nabi. Salah. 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 Sè asongot, asongot, sè songotan rè. Sè songotan. Bundok remmo, Pit. Sapa nyamana? Sofhal Jamil, Pit. Baban, Mil. Enggih. Syuting, syuting. Songotan malè tao rèng-orèng. Syuting, syuting. Apa jawabnya, Mil? Tung. Nomor sèttong, sokor. Dua. Nomor dua, pasemma' dâ' Rasulullah. Pasemma' dâ' Rasulullah. Nomor tello'. Nomor tello', pasemma' dâ' para solehin, para ulama. Empa'. Birrul walidain. Lèma'. Sodakoh. Ya, betul. Nangot songot. Oh, songot. Iya. Oh, èlang deh. Terbarokah rezeki, barokah umur, barokah kajhât, selamat dunia akhirat, sehat walafiat. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Apa? Apa? Mas. Bu. Ta' loppa kakeknya tuh. Oke. Merrè kakè dhâggi'. Molè, molè, molè. SMS binèna. Tenten. Dhuli bâli la marè. Kedua, pertanyaan kedua. Dina, na, rèya. Sebutkan. Allahumma shalli Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èdingngaghi. Pertanyaan kedua adalah, apa? Apa manfaatta semma' ka orèng soleh? Sapa bisa? Enjâ', luar marè kennèng songo terro la. Bib. Coba, coba, tukang syuting, coba. Ya, syuting, syuting. Oh, ollè emmas rèya. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jârèya kembhâng larang rowa. Sapa nyamana? Beri Anam. Hah? Beri Anam. Apa nyamana? Tung. Bâdâ bârâmpa? Satu. Lima. Hah? Lima. Tung. Menghidupkan hati yang mati. Dua. Diampuni dosa. Tello'. Dihujani rahmat. Empa'. Mendapatkan barokah. Lima. Menolak bala dan musibah. Ya, betul. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh. Takèr syuting, loppa ta' èpècè', wah. Terbarokah, terkajât. Alah, aduh. Wah. Oh, becca ta, kan? Berikutnya, berikutnya. Dimma rèya? Nah, nah, nah. Dari hadro sampai ka kassa'. Sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaanna bâk malarat, bâk malarat, pang-ghâmpang dâri ghellâ' rèya. Oh, sarong aja eman, la larang deh. Nah, jawab dhibi'. Enjâ', ta' osa, engko' ta' osa jawab, la berri' marèn. Setengah kilo ta' osa remedi. Pertanyaannya adalah, Allahumma shalli ala Muhammad. Eh, èdingngaghi, pertanyaannya adalah, sapa? Apa? Siapa? Dan apa? Sapa ghellâ'? Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ santrè ngolatè ghuruna dâri Tera'an. Sapa nyama ghuruna bân sapa nyama santrèna? Sapa bisa? Neon-deon. Neng-enneng ko. Aji, Aji tuan rumah pèlèaghi, Ji. Pèlèaghi tong, Ji. Pèlè, Ji, pèlè, Ji. Aji tuan rumah. Sè dimma? Bo, ma' mèlè kancana dhibi' rowa. Bâgi, bâgi. Lè molè la, molè kakè la, marè la. Sapa nyamana? Sèra asmana? Abdul Rasid. Ha, kiyaèna sapa nyamana? Syekh Ahmad Al-Badawi. Santrèna? Syekh Abul Al. Syekh? Abul Al. Abdul Al. Sapa? Abdul Al. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' iyâ ro, ghun ollè emmas la, kèna. Terbarokah rejhekkèna, barokah terkajât, selamat dunia, akhirat, wal afiat, Al-Fatihah. Pertanyaan terakhir, ollè surban bi' ollè emmas? Luar ollè, dâlem ollè. Pon. Mbuh. Èkala' iyâ la. Surban. Allahumma shalli ala Muhammad. Sebutkan. Bâdâ dua pertanyaan. Tung. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaan ada, kapan orang bisa dikatakan memiliki hakikat syukur? Hakikat syukur. Itu yang pertama. Yang kedua, Allahumma shalli ala Muhammad. Yang kedua adalah, apa sih sè larang dâri embu' rowa apa? Sapa bisa? Coba, coba. Mancèng, mancèng, mancèng. Eh, jhâ' ghighiri' ko' kiyaèna, kèna. Kakè ghâbây acara pas kakè sè nodhing dhibi' dhâggi'. Oh, bâthok jârèya. Habib ghighiri' bi' rèng dhinna' rè. Sapa nyamana? Ahmad Maltuf Firdaus. Pernah ollè surban, ya? Punten. Pernah. Punten. Bânnè pernah ollè? Punten. Surban. Punten. Hah? Sekalian, ya? Punten, ta' pernah. Iya, coba. Apa jawabna? Sè larang dâri rèng seppo binè' bâdâ tello', kan? Tung. Ridhonya, pangaporana. Sè nomer tello', du'ana. Ya. Terus, kapan orang dikatakan anu, hakikat bersyukur itu apa? Manabi aromasa ta' pantes bân jhughân aromasa ta' bisa males. Dâremma, dâremma? Aromasa ta' pantes kaangghuy narèma nè'mat, jhughân ta' bisa males. Dâremma, dâremma? Nengneng kakè bâcaan sekolah, kena. Ada kelakuan, kena. Dâremma, dâremma? Merasa tidak pantas menerima nikmat dan tidak bisa membalasnya. Merasa tidak bisa membalasnya. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Pon. Ter barokah, rejhekkèn barokah, teka hajat, selamat dunia akhirat, sehat walafiat. Al-Fatihah. Ya. Mbuh, arapa ma' ghellâ'? Arapa binè' ta' ollè surban iyâ. Mbuh, enjâ' ta' usah. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Tuh, saya ngatai genteng surban lima. Ter barokah, bermanfaat iki. Sera maca doa. Ada yang baca doa? Ngèrèng, baca langsung, doa. Langsung. Punten, punten. Ajunan ngèrèng. Ngèrèng adu'a, malar moghâ barokah, jhân samporna. Paham, ya? Addu'a mukhul ibadah. Intinya semua ini kuncinya di doa. Malar moghâ barokah, bermanfaat. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.